ꓬꓲ ꓛꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ꓿ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓜꓳ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓒꓶꓻ ꓫꓬꓼ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ꓿ ꓬꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓜꓳ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ꓿ ꓠꓴ ꓓꓳꓽ ꓚꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓤꓶꓻ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓡ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓴꓲ ꓓꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓧꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓫ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓻ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓝꓲ꓿ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓪꓴꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓧꓸ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓟꓳꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓤꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ꓿